ले ए, बो टिंगर केड़ा केक रे, रोण जोगो बिंगो ही कोई सिर सांधो कोनी। बिन रोई मैं के भी सरसों में स्प्रे कर दे, जिको की फाल फूल की सावळ हो जाए तो 10 रुपया लेण देण कर द्यां। ए छोरा बिकिया, ओ बिकिया। अरे क्यां हेला मारो? घरे ही तू, जाणे खेत उठ गयो, जोर जोर का लाग रया हो। अरे रोण जोगा टिंगर, किन्ने तैं सांफो लियो घालियो है गळ में, कियां बाबूजी बण रयो है? हाँ तो, नहा धो के तैयार होयो हूँ, मंडी जाऊँ, सरसों खातर स्प्रे कोनी ल्याणी के तो? अरे तो स्प्रे गो ही मैं कही तने। ठीक है, चलो तेरे याद तो है। अर लिया, बेगो सो कर दे बिंग मा। अरे लियाऊंगा स्प्रे, क्यां चकीजो, पर मैं थाने काम कह्यो। बेटा, काम तो है नी, तू के कह्यो? मैं तने कही, घरे है नी गुड़ चा कोनी। अरे आऊं तो लियाई कोई थैली में घाली। अरे माऊ, गुड़ चा की थाने के टेंशन है, आधो काम तो मैं ही कराऊं, मने सारो ठा है, राशन मैं लियाऊंगा। मैं थाने और ही काम कह्यो कोई। और के कह्यो तो? मैं कह्यो, मको हाथ सूना पड़्या है। तो बेटा, सूना तो कोई बात नी, तेरो ब्याह करां नी, जे मेहंदी लाग जी, सूना कोनी रहे। अरे बीं सूने की बात कोनी करूं, ब्याह आळां गी। तो के कहे तो? मैं कह्यो, 15 दिन बाद नानेरे बा पार्टी कोनी के? हाँ, है नी पार्टी तो। हाँ तो मैं कह्यो, मको एक बिंटी करा लियूं। तो बेटा, सरस्यूं है नी बेच के करवा लेई तू, कोई बात नी, अर कोई दाणो फाको है नी बेच लिया, अर 10 रुपया घरे बापरे जद करवा लेई। नहीं माँ, जवान छोरो हुए नी, एक बिंटी होणी चाहिए, रिश्ता जल्दी हो जाए बीं हूँ। तो बेटा, तने कह दियो नी करवा देस्यूं, कोई नी, तेरे खातर ई है सो कीं। अरे माँ, सारा ही छोरा पेरे फिरे, एक बिंटी में के घसो हो, इन फसल ने और अडीकोगा, कोई ब्याह शादी पेर लियां, कीं चजगा लागबो करां। हाँ तो ठीक है बेटा, 15 दिन रुक जा। अरे चाणचको ही तेरे के उबाळ जाग्यो है तो? कोई नी, बो नरमे वाळा पीसा दे के जावे झिंडियो, जद करवा लेई तू। कमाल करो माँ, थे टूम टाकी कराओ जद के नगद कराओ के? थे ही उधारी कर गया हो, आवे जद पीसा दियो, तो 15 दिन बाद बिन पीसा दे दियो, अब बिन फोन कर दियो या मैं कह देस्यूं। बेटा, तेरो तो है नी तकड़ो ही काम हो रियो है। अर तैने किंगे देखी है? नीस तो तैं इत्ता दिन तो नाम कोनी लियो बिंटी को। हाँ तो देखी है, सारा पेरे फिरे, मैं करियो चल पेर लियां, मको के सूनी आंगळी ले फिरां। चलो कोई बात नहीं, देखी, करवा तो ले, अर पीसा ही मैं दे देस्यूं। पर है नी हिसाब हूँ पैरनी है, इयां कोनी, कोई घसाणी कोनी है, खेत खोत में कोनी पैरनी, कोई गाम गोतरे ही पैरनी है। ना, ना, खेत में क्यां पेरां? बिंटी कोई खेत में पहनण वाली चीज है के? कोई ब्याह शादी, कोई पार्टी में, कोई गामतरे में पेरांगा। हाँ तो ठीक है, कोई नहीं, करवा लेई तो, पीसा दे देस्यूं मैं। तो फिर कराणी के हिसाब किताब हूँ है? मने तो बेरो ही कोनी, कित्ताक रिपियां गी कराणी है? तू इयां करी, बीं भूप सोनी आळी दुकान पर उठ जाई, अर आधा तोळा की करवा ले, पीसां गी मैं आप ही कर लेस्यूं बीं सागे। हाँ, फिर ठीक है, आधा तोळे में बढ़िया हो जाएली। घणी बढ़िया हो जाएगी। चलो ठीक है, जिसी कराओ बिसी बढ़िया है। बहुत बहुत धन्यवाद थारो। कोई नी, कोई नी। कोई तो बात मानी। अरे बाजार जाई अर स्प्रे लिया, तावळी सी कर बिंग मा। हाँ, स्प्रे राशन सारो कीं लियाऊंगा। हाँ, लिया तो। हे भगवान, चार घरां जाई है, कणी हां कोनी भरी, के ठा के हो रियो है लोगां के। चलो, ईं ढाणी और पूछां, जे कोई हां भरे काम की तो। ले, आ ओपरा ओपरा खोज ले के कुण आवे है भाई? गाम की तो कोनी आ, है तो पासे की। चलो, देखूं, इन्ने ही आवे आ तो। राम राम माताजी। राम राम तो चोखो बेटा, तने तो मैं पहली बारी देखी है, किंगी है तू? मने तो माऊ थे पहलां कद देखा, मैं अठे आठ हर आबादी में रहूं। और अभी 4-5 महीना होया है अठे आयां ने, बियां तो मैं पासे गी हूँ। अच्छा। तो बेटा, चाणचक कोई मेरे कने कियां आणो करियो तो, का कोई पीसा पूसा चाहिए है तने? पीसा तो चाहिए माऊ, पर मैं कोई काम की तलाश में हूँ। थारे जे कोई काम है तो बता दो, मैं घर को सारो काम कर लेसी हूँ। अच्छा बेटा, आ बात है के? बियां तो तू है नी सही जिग्यां आई है। अर मेरा तो भाई घरे है नी खोरसियो ताबे ही कोनी आवे, के बताऊं, दो घरां जितो काम है। ए देख ले, कित्ता तो मैं डांगर बांध राख्या है, अर चूल्हे चौके को और किड्डी बाखळ है, अर मांय बिचाळे भाई खेत में दिहाड़ियां की रोटी बणाणी पड़े मने तो। कोई नी माऊ, थे चिंता ना करो, मैं घर को सारो काम कर देसी हूँ, पूरो सारो लगाऊंगी थाने। ले बेटा, कित्ता लेसी तो? रिपिया तो माऊ देख लियो, थारो जी धापे बियां कर लियो, जे 2000 दे दियो और जे थाने 2000 ज्यादा लागे तो कोई कम दे दियो माड़ा मोटा। बेटा, ज्यादा तो क्यांगा है, 2000 दे देस्यूं तने। ठीक है तो माऊ। अर कोई बात कोनी, मने है नी बढ़िया काम को सारो लगवाबो करी तू। बा कोई बात कोनी, मैं सारो काम करवा देस्यूं थाने, डांगरां को भी अर बाकी रसोईया रो और सारो करवा दे करूंगी। तो ठीक है बेटा, मेरा तो है नी अब गोडा दुखे है, शाले मां हालीजे ही कोनी मेरूं तो। तो माऊ, फिर थे कहो तो मैं आज ही काम कराण लाग जाऊं के? हाँ तो ठीक है बेटा, घणो ही आछो, लाग जा तू काम। एरो लसण ले जा, अर सब्जी काटी पड़ी है, रसोई साफ कर ली, सब्जी तड़क दे। ठीक है। अर फेर आंगणे की बुहारी काढ ले। चंगो। मैं तो भाई लसणियो लेगे दिन गया बैठी जिको ओ ही कोन छुल्यो मेरू तो। और कर ले, मौका पर ही आई है। क्यों पार पड़े, इतो वजन चक गे, कोई स्कूटर ही लेणो पड़ेगो। हैं? आ कुण है? माऊ बैठी है, बुहारी काढ़े है, कीं सागे सेंध घाल ली? का तकड़ो ही काम है माऊ को। ओह! आग्यो बेटा के? हाँ, आ तो गयो पर माऊ, आ कुण है? आ तो काम आली राखी है भाई। काम आली राखी है? तो आ अचानक के घटना दिखी थाने? आ तो बेटा कोई दुखियारी ही, अर डबकती डबकती खेतां में आगी, कणी भाई राखी कोनी होली जद। अर मेरे कने आई जद कह, माजी मैं तने काम को सारो लगा देस्यूं। मैं कह्यो लगा दे भाई। 2000 रुपया मांग्या, मैं कह्यो दे देस्यूं। और मेरूं बेटा काम कोनी होवे अब। अच्छा, 2000 में काम आली राख ली के? ल्यो, बियां तो ठीक करियो, काम ही बहुत है आपणे, थारे तो गोडा और दुखे है, सारो मेरे ही पांती आजे है, बढ़िया हो गयो काम। और बेटा बढ़िया और घटिया, बढ़िया है अब। मैं कहूँ, मैं सामान मां रख के खेत जाई आऊँ। अरे बो तेरे बिंटी आर को के बण्यो तो? अच्छा बिंटी के? आ देखो माँ, बिंटी ले आयो, आधे तोले की है पूरी। रोण जोगो ले ही आयो के? तो ल्याणी तो ही, बताओ। तो इयां के बण तैयार ही मेल रखी तो? हाँ, बण पाँच छह दिखाई मन्ने। बढ़िया। अच्छा। बढ़िया प्योर सोने की है, के जिते में खरीदी है नी, बिते में पुठी बिकजी, काटो कोन कटे। चलो घणो ही आछो। ए पीसा पूसा तो? पीसा थे कह्या नी, मैं दे देस्यूं। ए पूछ्यो कोनी होगो, कित्ते की है? मैं क्यां पूछा हो, मैं कह्यो आधे तोले ताई बढ़िया सी दे दे, बण दे दी, मैं कोन पूछ्या पीसा। रोण जोगा, बो है नी टमचर रंग देसी, पीसा तो बीं कनूं पूछ ही आवे तू, पर्ची बणवा लिया तो? पर्ची तो कोन बणाई, तो मन थे तो कद बतायो, थे कह्यो बिंटी ले ले, मैं ले ली। ले चलो, मैं करस्यूं बात बीं सागे तो। अरे तू है नी आ बिंटी है, बारे ही काढ के मेल दे। हाँ, तो मेल दूंगा। अर मैं खेत जाग्याऊं, अर आ गे चा पीस्यूं। हाँ, ठीक है, कोई एडम एडम घाल ली। हाँ, बिल्कुल, आपां पार्टी में, ब्याह में, आं चीजां में घालांगा। हाँ, ठीक है, ये सुनना होया ना फिरो तो। अर ईं में रसोई को सारो सामान है, चा, खांड, गुड़, साबण, सर्फ सारो है। बीन दे दे, बा आपी जचा देसी मां। अब बा के जचा देसी, मैं रख दूँ। रख दे तो। ए बेटा, सुणे के? ए तू इयां करे, रसोई में बा सब्जी संभाल ले और कर ले, तो काम घणो ही हो गयो। मैं माँ खेत जाई आऊं, अर चा बणवा लियो, आ गे पीस्यूं। ए बेटा, खेत तो जाई आ, बा बिंटी मेल दी के काढ गे? अरे मेल दी, क्यां में जी चक्को, कमरे में बीं टेलीविजन आले मेज पर है, देख लियो। हाँ बेटा, हिम्मत हूँ आजी। ए मेरूं है नी खेत में रोटी लेगे कोनी आईजेलो लारे। आ गे रे आपका टुकड़ा गिट ली तेरा, न्यारा मेल देस्यूं। ल्यो माताजी, मैं रोटी बणा के रख दी अर भांडा मांज दिया दिनगे रा। अब मैं 2 घंटा घरे जाई आऊं, एकर फेर आ जाऊंगी काम आ टेम। हाँ, उड़ जा बेटा, उड़ जा। ए, राजी ही तेरो हिसाब किताब। ठीक है। ले भाई, छोरी तो काम करगी घर गो। रोटड़ी खाण ने जी करे है। रोटड़ी खा ल्यूं और बा बिंटी है जिकी साम गे मेल द्यूं। टिंगर तो मेल गयो बारे ही। ले, ले बैठ्या, आज तो जमा ही लंप गया। लेगी भाई बा तो। अर मन तो बींगो है नी डोल गो पहले ही ठा हो, इसी बड़े बा। के करां, 30-35 हजार रुपया को उजाड़ खा लियो। अर बो टिंगर देख तो सामे ही मेल के उड़ गयो। रोण जोगो, इयां कोनी मां बीं अटेची में मेल द्यूं। मर गया। ले भाई, 30-35 हजार रुपया को जूत खा लियो, क्यां गी बिंटी कराई। अर मेरो है नी राम नीसरियो। मैं बाजर कह दियो, बेटा कर दे घर गी सफाई। अर करगी बा तो सफाई। के करां, आज तो जमा ही मर गया। ल्यो माऊ, आगी मैं, बताओ और के के सामणो है? ए, के बात है बेटा, इतो साम्या बाद में जी सोरो कोनी होयो के तेरो? फेर आगी सामण तू। तो माऊ मुँह मांग्या रुपया दिया थे, काम तो सारो मन्ने ही सामणो पड़ेगो। अर थे इयां कियां बात करण लाग रिया हो, का लेट होगी जद कहो? ए बेटा, म्हारे तो नी बैंक आलो ब्याज ही कोनी भरीजे, अर टिंगर को रिश्तो कोनी होण लाग रियो। अर बेटा, आज है नी बाणिये को ही लेण देण करने रो पड़्यो है। ए तेरे के हाथ आयो इसो काम कर गे? इसो काम कर गे? के बात माऊ, थाने काम करेड़ो पसंद कोनी आयो के? मैं तो जी लगा गे ही करियो आपगी जाण, मैं तो सारो काम। ए बेटा, घर गी साफ सफाई की बात होई, मैं तने आ थोड़ी कही, तू है नी टूम गी सफाई कर दे। टूम गी? माऊ थे केणो के चावो, बात ने इयां घुमाओ ना, मन साफ साफ बताओ के कहो थे? ए, बैठ जा बेटा, सावळ बताऊं तने। देखी मेरी बात सुण, कमरा में नी बिंटी पड़ी, अर छोरो खेत गयो नी जद मेल गे गयो। अरे बेटा कोई बात कोनी। तो माऊ थे कमरे में ध्यान हूँ देखो, अर बिंटी बठे ही पड़ी होवेगी, अर मैं तो कमरे में बड़ी कोनी, रसोई में ही काम करण लाग री। ए मैं तो है नी सारे देख ली। अर ओ जी पापी है, रेवे कोनी बेटा, कोई बात नी, बा बिंटी मन दे दे, अर तू लाग जा काम। माऊ, आज ताई जठे भी काम करे है नी, ईमानदारी हूँ करे है पूरो। 100 रुपया छोड़ गे आई हूँ, कींगे फालतू कोन ले गे आई। बेटा, मेरो तो है नी आगे ही दिमाग खराब हो रियो है, अर मेरो है नी सिर थोथो ना कर तू, मेरी तो है नी बोलण की जमा ही सरदा कोनी। जे भाई बा बींटी देवे तो दे दे, अर ना देवे तो तू जाणे, तेरो दीन मान जाणे। और खा पी ऐश कर, तू धन जोड़ लेई बेटा, म्हारे तो आ दो आना दो ही रहणी है। माऊ, गरीब जरूर हाँ, पर आज ताईं इसो काम कोन करियो, पांच नुआं गी कर गे खाई है। अर जे इयां धन जोड़ूं अर नी, तो मैं ये काम मांगती कोनी फिरूं अर। थे मने मिंदर में बाड़ सको, पाणी को लोटो चकवा लियो चाहे मेरे कनूं, मैं थारी बींटी कोन चकी। बेटा, मैं क्यां में चकवा लियूं तेरे कनूं पाणी को लोटो? इयां तू लोटो लेगे आधो घंटो खड़्यो रहसी, बजन मरसी। अर आपने सावळ दे दे, किन्नी कोनी अजे ना ठा लाग्यो, अर ना कोई और, आपणी घर की घर में ही रह जाएगी। माऊ, गरीब की कोई कोर्ट कचहरी कोनी होवे, भगवान ही साक्षी होवे। थे किसे ही मिंदर में ले चालो जी, मैं मेरे टाबरां की सोगन खा गे कूं, मैं थारी बींटी कोन चकी। तो बेटा, मिंदर में जायां के भगवान बोल गे कह देसी तो बिण कोन चोरी? ए तो ये चलो जीत पाण आली बात है भाई। के करां, बा है नी मरता क्या नी करता जिकी बात है। देवे तो तेरी खुशी है, ना देवे तो भाई मैं तो कोई मिंदर जाऊं नी। तेरो जी करे नी बियां कर ले। माऊ, थे आ बात कियां को, जे मैं साची हूं नी तो भगवान जरूर आसी। बेटा, अब तो है नी किन्नी जायां कोई फायदो कोनी। अर आ गयो भगवान, भगवान तो है नी आदमी गे माईं हुवे, आत्मा सो परमात्मा सुणेड़ी कोनी के तेरी? तू है नी तेरी आत्मा पर हाथ मेल गे कह दे, अर मेरे तो है नी अठे ही समझ ले भई भगवान ही बोल गयो। और माऊ, थाने और के सबूत द्यूं? केण तो लाग री, मैं तो म्हे टाबरां की तो सोगन खा ली भई मैं थारी बींटी कोन चकी। तो बेटा, मेज खा गयो के? माऊ, थे ध्यान ऊं देख लियो अर मैं तो ली कोनी। अर थे नी मने आज गी दिहाड़ी ना दियो चाहे, कोई बात कोनी, पर थे इसो इल्जाम ना लगाओ। बेटा, छोरो मेल गे गयो, अर बींऊं बाद में तू घरे गई, अर मैं तो किन्नी गई कोनी। मैं तो मां जागे देखी जब बींटी ही कोनी, तीसरो कोई आयो कोनी, जब तू बता बींटी गई किन्ने, का बींगा पग लाग गया जिको बा चाल गे है नी किन्नी पासे उड़ गई? तो माऊ, मैं कोन चकी, मैं केण तो लाग रही हूं। बताओ, थाने यकीन दिलाण खातर के करूं, मैं बो काम करण ने तैयार हूं, थे कियां मानोगा? भाई, तेरो कसूर कोनी, कसूर है मेरो, जिको मैं नी तेरे कनूं कीं पूछ्यो कोनी, आगो लारो देख्यो कोनी अर 2000 रुपये हां भर ली। अर मैं करियो चलो गरीबणी है, गरीबणी क्यांगी है, तू तो है नी टमचर रंगती फिरे। अर मेरे तो नी कड़ में तैं लाठी सी मार दी। माऊ, रुपया ना दियो चाहे 2000 थे, पर थे इयां ना को। काम तो मने आगे ही कोन मिलण लाग रियो, अर थे इयां कोगा जद मने कोई काम बियां ही कोन देसी। बेटा, रुपया तू है नी मेरे कनूं 500 फालतू ले लेई, पर इसी ठगी ना मार, मेरूं सहन कोनी हुवे। तो माऊ, अब बताओ फेर मैं के करूं? मैं थाने केण लाग रही भई मैं कोन चकी, कोन चकी, जद फेर और के करूं माऊ मैं? बेटा, चोर है नी कदी या कोन के मैं चोर हूं, अर दूसरो हंकरावे बिने तो। अब भाई जूतां गी तो मेरूं मारीजे कोनी, अर इयां तू हंकरे कोनी। माऊ, झूठी कियां हंकर जाऊं, जद मैं चकी कोनी बींटी, मैं कियां कह दूं, मैं कठूं ल्यागे दे दूं थाने बींटी? तो भाई, मैं झूठी हूं के? का तो तू कह दे भई थे बींटी है नी बणवाई कोनी, तेरी सुनार साग बात करवाऊं के? माऊ, मैं इयां तो कोन कूं थे झूठा हो या ये इल्जाम लगाओ, थे ध्यान ऊं दूसर देख लियो, मेज पर पड़ी होवेगी बठे ही। ए, 10 बारी देख ली, कोनी मेज पर तो। ठीक है माऊ, जे थाने इयां लागे नी भई बींटी मैं ही चोरी है, तो मेरो घरे मंगलसूत्र पड़्यो है, मैं बो बेच गे और थाने बींटी ल्या देसूं, नी तो बींगा रुपया दे देसूं। ना ना बेटा, मेरे खातर तो है नी मंगलसूत्र ना बेची तेरो। मंगलसूत्र है नी नारी को धर्म हुवे। अर भाई मैं तो तने कूं कोनी, इसो पाप मैं तो ल्यूं कोनी। और तेरो जी करे तो दे देई, और ना जी करे तो ना देई। आग्यो बेटा के? खेत ऊं तो आणो ही हो, थे के पंचायती बिठा राखी है, का रुपया बोळा मांगे है? बेटा, रुपया के मांगे, बात है बींटी कोन कराई के, बा चक लेगी या तो। बींटी चक लेगी? थाने कण कियो बींटी चक लेगी? के अठे कुण रोण जोगा, मैं आप नी मां देख रही हूं। अर तू के कहो कि मैं मेज पर मेली है, बा मेज पर बींटी है ही कोनी। अर इयूं सिवा और कोई आयो कोनी घरे, तो बा बींटी किन्ने जावे, तू बता अब। मरा दिया नी। यार, खेत जाई आवां, काके ने बींटी तो दिखा गे आवां। ए माँ देख ली तो रोळा करसी, केसी खेत में पैर गयो। काके ने तो दिखा गे आणी पड़ेगी। आपां जेब में घाल लियां, आपणे के जरूरी है। अब ठीक है, के ठा पड़े। भाई जी, मने क्यांगी सोगन खुआ लियो चाहे, मैं थारी बींटी कोन चकी। ओहो, थे सोगन ना खाओ जी, मने ठा है थे बींटी कोन चोरी। अर रोण जोगा, के ठा है तने कोन चोरी, ईं साइदी ले आवे। तो माऊ, थे बिना सोचे समझे के गळ पड़िया हो। आ बींटी तो आ री, मैं सागे ले गयो खेत। हैं? अरे रोण जोगा, मैं तने कह्यो नी खेत कोन लेगे जाणी? अरे मैं के नाम है, काके ने दिखा गे आयो बींटी। काका का बच्चा, घंटा 2 हो गया मने अठे, मेरी बीपी चकीज री है। बेचारी ने देख तू किडो ओळमो दियो है मैं। ईंगो घाव कियां भरीजे तो अब? तो थे ईने क्यां कियो तो, मने डीक लियो अरे। तो मने के ठा तू सागे ले गयो, मैं तने रोई नी, सागे कोन लेगे जाणी। ओ मैं थाने झूठ बोल गयो, मैं के जे बता गे जासूं तो थे ले जाणी कोन देसो। रोण जोगा थम जा, मैं तेरे साथ करूं बात। अरे बेटा, मने नी माफ कर देई तू। ना ना माऊ, कोई बात कोनी, थारी भी गलती कोनी। मैं जाणूं टूम है आजकल कितनी महंगी बणे है, ना लाधे तो जी तो हाले ही है, कोई बात कोनी, गलती कोनी माऊ थारी। ए टूम तो म्हारे आ है, रोण जोगो केड़ा सतमासियो है, पंचकां में होयोड़ो है, ईंगो कोई ठा ही कोन पड़ण लाग रियो। ओ मने बहुत सेके है। अर तू सुधर जा टींगर। मैं तो सुधरेड़ो ही हूं। ओ बहन जी, जे थाने माँ अच्छो माड़ो कह दियो तो माफ कर दियो म्हाने। करेड़ी है बहन जी माफ। आ इन्ने कर बींटी, अब पैरी तू। मां मेलसूं ईने। अर बेटा, देखी मेरी बात सुण, मेरो तो है नी दिमाग खराब हो गयो। अब के करां, 30-35 हजार रुपया की टूम ही। अर के करां भाई, अब तू ही फिरे और कोई फिरे कोनी, मने माफ कर देई। अर बेटा कोई बात कोनी, हो जाए गलती, इंसान ऊं ही होया करे। है नी तू कही नी के भगवान है, देख ले तू, भगवान है तो आज परचो दे दियो नी। सही बात है माऊ। अरे सही बात है भाई, के करां, अब तेरे पर इल्जाम लगा गे म्हे तो आप है नी शर्मसार हो गया। ना माऊ, शर्म आळी कोई बात कोनी, इयां ना को थे। थारी गलती कोनी। बेटा, इसी औलाद हुवे नी, जद मायतां ने बा के करे नी शर्मिंदगी महसूस करा दे है। होण ने तो कींगो जी करे है। अर मैं ईने कह गे गई घरे मेल देई, अण तो कोन मेली, लेग्यो सागे। बोल, काके बिना कांठियो पाटो हो ईंगो, काके ने दिखाऊं। अब तो तने काके दे दियो ली शाबाशी। रोण जोगा तो से सेकण ने ही खड़्या हो रिया है। अर बेटा कोई बात कोनी, मन छोटो ना कर तू। और तू तो घणी भली है। दर्शकां ने और कह दियो। हाँ तो राम राम भाइयो, मेन बात आ ही है, वीडियो को सार ओ ही है भई कीं पर ही झूठो इल्जाम ना लगाओ, पहली जांच पड़ताल करो। और ईं वास्ते आ वीडियो फिल्माई है भई गरीब हुवे चाहे अमीर हुवे, इज्जत सारां गी एक सी हुवे। तो इयां गरीब देख गे अर कीने इल्जाम लगा गे झुकाओ ना, पहली जांच पड़ताल करो, बात को पूरो विरवो ले गे और फेर कोई आपको रिजल्ट काढो बींगो। तो ठीक है, लाइक शेयर कमेंट कर दियो और ज्यादा ऊं ज्यादा शेयर करियो। जय राजस्थान, जय हिंदुस्तान।